तानीन गोरमाटीर बेइज्जती कररो छी, गोरमाटीर अपमान कररो छी, गोरमाटी भाषा कोई भाषा छ? आणि मारी याडी कोनी लीधो। मजरा जालनार माई वत कार्यक्रम ठिकाणे पर तयारी करीन जामेल तो। आज वच गेवराईर माई आता आजेती 10 वर्षेर बाद आता बोलरो छू। मार भाईबंद सगासण करबो तो, ये देशेर माई पोस्ट कार्ड लखेर, गोरमाटी म लखेर हिम्मत करेवालो जर मनक्या कोई हेणो तो म छू। और आज म खुशीती केरो छू कि हमारी याडी मेरे फेटा पामडी छोड़ दी थी, फेटा पामडी छोड़ दी थी, गोरमाटी बोलणो भूलगी थी। पण आज हमारी बेटी आता रमणो रमरी छ, ई गोर शिकवाडीर कमाई छ, ई केरी आईरा गरा लत्तू खैरारो काम छे रे। आणि म धना तिनी गाळी खादो, मारी याडी घणी गाळी दो, पण म मारो जिद छोड़ो कोनी, पुन्हा ते गेवराई म आवेलो छू। आणि ये जता है सारो, आयेवाले दनेर माई तमारे छाती पर घणे लोकुन म अनुभव करेवालो छू। ध्यान रखाड़ो। लोक जबा म लखे पड़े लोकुन को, बा पुस्तके लखो रे, ई लखो रे, ऊ लखो रे, काई कसा लखे पड़े लोक? आपणो कत इतिहास लखो रो काय छ? म आज मंडार माई को तो, मन एक ज्ञानी केरो तो कि आपणो कोई लिटरेचर छेनी। ठीक, छेनी। आपणो लिटरेचर छेनी, मान्य छे। अरे पण का छेनी? तमारे बापे लकड़ी कोनी हती, तमारे दादान काई करतो तो कोनी, हमारे लहून लकड़ी शिकायो। ड्युटी केर छ, ड्युटी केर छ? लहूर ड्युटी छ, ये सांगळ ड्युटी छ, आणि ये लहूर सांगळच केरे छ, हमारो इतिहास छेनी। तो मार भाईबंद सगासण करवो तो, तमारो कोई लखेवालो छ रे? ये देशे मारो इतिहास राजवाड़े लखो कछ, वि. का. राजवाड़े। वो वि. का. राजवाड़े रो नाम लखे छे, पण वि. का. राजवाड़े आता इतिहास लखे मायो, वोरो नाम इंग्रजेर काळेर माई, वो पुस्तकेर नाम छे सांगा वांगी। लाइव छे, लाइव, लाइव छे। करे हो, मुक्त विद्यापीठे पुस्तकेर माई लखी लुकाई छ। पण मार भाई बंद, लाइव, लाइव, फेसबुक। आयेवाले दनेर माई तमारो इतिहास तमेन लखणु लागे, तमारो सेवालाल तमेन वजाळे लावणु लागे। म आज को परवाजी ढोकसाळे माई एक दुकानेर उद्घाटन करेन गो तो, वो तो लखमेले ते सेवादास। ध्यान रखाड़ो, अब लारेर काळेर माई भाला, बरची, तलवार, बंदूकेर लढाई हेती। लारेर काळेर माई भाला बंदूकेर लढाई हेती। आज लढाई भाला, बरची, तलवारेर छेई। आज लढाई मातेर छ। सेवालालेरो सेवादास करनाके, कोई केन कळो कोनी भाव। गोरमाटी मार केरे छा बुद्धिवादी छा, विज्ञानवादी छा, हम घणो तर्कवादी छा, घणो साम्यवादी छा कछ। हमार सोचेर लोकुन कछ लोक जातिवादी छ। अरे ये देशेर माई से जातिवादी छ। लोक कोई कछ, कोई केनी। RSS नामेर संघटना भी जातिवादी छे, पण तमार माई ताकत छेनी, का तो तमारो धणी छे। तमार माई ताकत छेनी, वो केस करी, ये देशेर माई सारो जातिवादी छे। अरे हमें आग पड़ी छ बा, हम जय सेवालाल केरे छा खाई पीन बड़बड़े। आजेती 20 साले हेटा, 20-25 जवान मारत छे। 20-25 साले हेटे आता कोई गाड़ी पर जय सेवालाल लखते ते कोनी, गोरमाटी बोलते ते कोनी, कर्मचारी सुदा छपन जगते ते। म नांदेड़ सरके जिल्हा ठकाणे पर जो, म गोरमाटी बोलू तर आपण काई का, काई हम सदर के जगह तो देखवालो कोनी काई ना, होटले जायची काई ना, म्हणजे काय फेटा पामडी पेरायची काय ना। पण म स्वर्ग, म अहंकारेती कू छू, म गर्वेती कू छू, केरो छू। आज ऑल इंडिया रे माई गोरमाटी रे बानेर किम्मत कतरी छे मालूम छे? तमारी गोर साड़ी किम्मत छ रे, गोरमाटी रे बानेर कम से कम किम्मत छ 40,000 रुपया। आवडी किम्मत ए गोरमाटी रे बानेर छ। अरे पण कळी कोनी भाव, गोरमाटी रे बानेर माते कळी कोनी। मार भाईबंद सगासण गरबो तो, कारण तम स्वतः न कमी मत समझो। सेवाभाया केगो, स्वतः न कमी मत समझो। ए, आवाज मत करो। जाण दो, छाण दो, 50 मार दो, कोई भी केदी नी आवे, कोई भी केदी नी, म मन डोळाला पाणी लावा लगावे की। अरे, हेच गेवराई री वात छ, ई माटी मारा रामकिशन भिया आता छ। एने छोरारो भिया मारे सारू काई ये नाही हे, हे फक्त काशीनाथेन मालम छ। केरी मालम छेनी, गोरमाटीरो वाया बंद करनाके ते, गोरमाटी री पद्धतीती वाया करे सारू पुनार मा एक छोरी मळी हमेन, पाच चार छोरी। ये रामकिशन भियारे छोरा गोर शिकवाडीन काम करे, येंदुरो वाया लगाड़े सारू 20 साल मेहनत करो लागो, गोरमाटी वाया लगाड़े सारू। क्रांति आज बोलो येनी बना, घरेम बेसन वेनी। तम केरे तो सेवालाल की जय। सेवालाल पैदा होने को मांगता भाई, घर में बैठने से नहीं होता। और हम लोगों को सेवालाल केरे ता, लोग सेवादास बणानाके, का ई कलम कसाईरो खेळ छे, ई मातेर लढाईरो काम छे। तमारो मुखिया दास, ध्यान रखाड़ो सांगळे भिया, तमारो मुखिया तम जेन नवण करे छो, ऊ दास, अन ओन नवण करेवाळ महादास। आता मात्र लढाई चालच। पोरियागड हेतो हमारो, पोरादेवी कर नाके, पोरादेवी कर नाके पोरियागडेरो, और हमारो गोरमाटी, कमतर इतिहास वाचन ती लाले काळेर माई, गोरमाटी रणसूर रण गोरमाटी वेराणूर, अरे फाटा दी सस्या मारवा, धाकटे सस्या मारवा, अन या वाघेर शिकार करवा, लोकूर मुंडा काई कर दिने, आसो सेवालाल मेल दिने, अन आसो सेवालाल मेल दिने, अन काई कचा, अष्टपुत्र सौभाग्यवती भव। येर मतलब तुकाराम महाराज काई केवच, नवसे कन्या पुत्र होती है तर का करणे लागत है पती? गोरमाटीमा अष्टपुत्र सौभाग्यवती छे भव छाई। नवण करन आवतो काई कच, ताळो शिळो कर, ताळो शिळो कर। लिंबडासू फूलजो, गुलरासू लदजो, केसुलासू मोरजो, गोरमाटीरी शिकवाड़ी छ। लोक के दिने कल्याणमस्तु, कल्याण वेनी बना, केरीच कल्याण वेनी। करन मार भाईबंद सगासेण गणगोतो। हम जे काई वाते करन निकळे छा, हमारो दास कर नाके, पोरियागडेरो पोरादेवी कर नाके, असी घणी वाते छ। सेवा भाया सुरगोंडनकोप्पान पैदा कर नाके, सुरगोंडनकोप्पान बगो तो, सुरगोंडनकोप्पान पैदा हेलो गोर सेवा भाया, 16 साल बचो, 16 सालेर मरगो। गुत्ती बेल्लारीरो सेवालाल पोरियागडेर माई, रुईगडेर माई समायो, तो सेवालाल तमार बना कुणसो छ, तमार बना सेवालाल कुणसो छ भा। अन ई जर समझे कोनी तो ध्यान रखाड़ो, तमेन आता कोई सुधो वागे देवाळ छेनी। का तमारो आदर्श जर कमजोर हेलो नी, तम भी कमजोर छो, अन करन तमेन कमजोर बणाये सारू असे नाटक करच, असे खेळ रमच। करन मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, काल परमेर वात छ, हमारो रामराव बापू समागो, मग काल परम जे कार्य ज्या माई कार्यक्रम हुदो तो पोरियात। मग काई, रामराव बापू समागो, रामराव बापू समागो जना मुंबई माई, मुंबईती लेताणी पोरियागडे ताणी एक पोलीस कोनी आई, एक गव्हर्नमेंट कोई मनक्या कोनी आयो, रिप्रेझेंटेशन करेवाळ। पण ओन तो लोक हाईजैक करे सारू पूरा भगवा झंडा लिआये, थोड़ा धोळे झंडा गायब कर नाके। हमार गोरमाटी माई मट्टी जको आंग करच, पाच करेनी, जागा दिने तो आंग करच, घर बांधतो असता चार पावल आंग करच, अन कुंवारेन बाळेनी। सेवा भायान दाड़ा दोपेर बाळ, रामराव बापून दाड़ा दोपेर बाळ नाके, कोई माईका लाल कोई के कोनी। अन ओ वक्तेन जको भागवतेर वाते केन काढे, मतलब तमारो डायरेक्शन किम जारो छ, जरा बुद्धिवादियो विचार करो, अन आयेवाळा दनेम तमारो घणे दन करे छे आवे। अब उजी एक पुस्तक आवरो छ मार्केटेर माई, तम लोक कतरा वाचो छो मन मालम छेनी। सेवा भाया जको हिंदू धर्मेरो रक्षणकर्ता हेतो, हिंदू धर्मेरो पालक हेतो, पालनकर्ता हेतो, ये नामेर भी पुस्तक मार्केटेम आवगी छ। अब चार दाड़ेम तमार घर घर आवाळ छ। मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, उजी एक वात, लारे बारी न नायकीर सोगण ले सारू जको सेवा वसंतराव नायकेर समाधी कन गेते। गोर सेनार छिछापर गेते। गोर सेनार छिछापर खड काढेन गे जना वो गहुलीवाळ काई केरा, अरे वरोनेर कळागो वौडी आता कसे नावाचो कळागो। तो भिया वो खड काढेवाळे गोर सेनार छिछापरेन नायकेर खानदानेर लोक भांडे। नायकेर समाधी कनेर खड काढे। तुम्हाला माहिती, काई लोक केवाळ छ, मन मालम, चक्र के जारो छ। ओरो काई टेंशन कोनी मन। का तो मन काई झेडपी लढेर छ, मन काई पंचायत समिती लढेर छ, मन काई देवराई आमदार बणेर छ, अन म खरो बोले बिना रेवाळो छेनी। करन मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, वो खड काढेन, पोरिया वतेर सेवा वतेर वसंतराव नायकेर वते समाधी कनेर खड काढेन पिसा दिने कोनी, पण राम मंदिर बांधे सारू 1.25 लाख रुपया दिने बना। देखो किम जारे छ। ध्यान रखाड़ो, तम जर अतरा बेहोश हो, तो तमेन कोई बचावाळो छेनी, ध्यान रखाड़ो। करन मार बुद्धिवादी भाइयो, विचारशील, चिंतनशील मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, सेवा भारो जलम दन छ, सेवा भार बदलेर माई पुस्तकेर माई लखमेलो छ, सेवा भार बदलेर माई एक लड़ी लेते ते ईश्वरसिंग बापू। काई लेचा? सेवा भाया फेर, सेवा भाया भरोसो र तारो, राज लावू केवो तो गोरूरो। सेवा भाया गोरूरो राज लावी निकलो तो, पचा आपण अतरा दनेर माई केरो गोर लारे, केरो राज लारे छा भा? 282 साल हेगे सेवा भायान जलमन, सेवा भायान जलमन 282 साल हेगे, काई गोरूरो राज लार भेजेम आवे छे तमार? काई गोरमाटी राज आय चा वाटे छ? अन तमेन राज राजा जाय हेलो, तो तमार मातेम छ ग्राम पंचायत, आता काई छ गिट्टी ढेबर नाली कपोड़ी पर काई मळे। ओर बाद पंचायत समिती, ओर पर तमारो मातो चालो तो झेडपी, ओर पर तमारो मातो चालेनी। मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, म देखरो छूं या, जे जातेर कन 3 टका लोक छ नी, वो देशेर पॉलिटिक्स वोनूर ताबेर माई छ, वो तेरा लोकूर सोशल सिस्टम ताबेर माई छ, वो लोकूर ताबेर माई तमारो एजुकेशन सिस्टम छ। तो भलाई मास्तर हेणो, प्राध्यापक हेणो, तमारो सिलेबस वो करत रे, तम करोनी। अन वो social system, educational system, economical system, total culture system, total वो लोकूर ताबेर माई छ, अन गोरमाटीर मातेर माई काईच छेनी। करन मार भाई सगासेण गणगोतो, तम जर सेवा भा, क्रांतिकारी सेवा भाया जर तमार मातेर माई आयेर हू, अन तमेन जर सेवा भाया क्रांतिकारी आयो कोनी, तो मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, आज पोरियागडेर माई दी दी सेवालालेर मंदिर बांधी। सेवा भार दी जलम ठिकाणा मळगे, दी सेवालाल कोनी चार सेवालाल पैदा हेगे, आयडियल सेवालाल मारे सारू। खतरनाक. पहिले एक गाणं सुरू होतं. ठीक आहे, चालत. या देशेर माई कोई आपणे पर हल्ला करेवाळो छेनी, हल्ला कुण करेवाळो छ? आपणे माईर बगले बेटे जको, लोकुर चाकरी करेवाळ, लोकुर गुलामी करेवाळ, मार लोकून धणी करा लेवाळ, लोकून जको मुंडे करेवाळ, अन सवार चालन जर लढाई वेगी, ओरलो भी गोरमाटी रिये, वरलो भी गोरमाटी रिये. लढाई माई जर मरगे तो कोई भी मरो तो गोरमाटी मरिये. करन मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, लढाई करेरो छेनी, मातेरो काम करेरो, मातेरो. करन सेवाभाया दूसरे इलाके मेलो छ, सेवाभाया फेर जलम ले चुको छ. सेवाभाया फेर जलम ले चुको छ, अन बना हत्यारेर लढाई लढरो छ. ई बना हत्यारेर लढाई कुणसी बा? कना लढछ, का लढछ, कुण लढछ? ई समजणं गरजेर छ. करन मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, तम जे काई आतेर का, गेवराई माई जे काई सेवाभाया जयंती निमित्त जमे रे छो, सेवाभाया आज एक वात के मेलो छ, सेवाभाया गोरून केसुला नाई मोरान केगो. तो बा सेवालाल केसुला नाई मन कना मोराय? सेवालाल जर गोरून केसुला नाई मोराय वो, तो सेवालाल काई केगो, कहा केगो, कू केगो, कना केगो, सेवाभाया कसे सारू केगो, ये तराती जतोणी समजेवाळ कोनी, वतेताणी मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, हम ये वाते करे. मास्तर, मास्तर. मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, ये तराती विचार करो. हरेकेरे मातेर माई पॉलिटिक्स छ, पण जे जातेरो नॉन पॉलिटिक्स स्वरूप मजबूत छ, वो जातेरो पॉलिटिक्स मजबूत छ. देखो तम आज दिल्लीर माई, देखो दिल्लीर माई काई चालरो छ, आंदोलन चालरो. शेतकरी 200 लोक मरगे, 200 लोक मरगे, कोई चमकरे कोनी. का? वो लोकूर ताबेर माई आते टोटल सिस्टीम उंदुर ताबेर माई छ. आणि वो मरेवाळ भी लोकू माई जे विचार, बुडे बुडे डोकरी डोकरा यूट्यूब पर देखरे छो. वो कहते, "भाई, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हारी उम्र 85 साल की है, यहाँ क्या कर रहे हो?" अरे, मरना तो कहीं पर भी है, मरना तो यहाँ पर भी और घर पर भी है, मगर कम से कम ये तो पता चलेगा हमारी नस्ल को, आने वाली कौम को ये पता चलेगा कि हमारे खेत पर कोई राज कर रहा था, हुकुम करने जा रहा था, उस समय लड़ने के लिए मेरा दादा वहाँ पर हाजिर था। इसलिए हम जगह जताने के लिए, ध्यान रखारो, 85 वर्षेर बुडे डोकरा, हम मरिया तो आतेच मरिया केरे छ. एवढो मतलब छ. आणि वो आजेर घडी माई लोकसभा माई जतरा खासदार छ नी, 75% खासदार शेतकरी के बेटा छ. पण वो तो मालकेर दामणी भंदे मुदाय छ, जे मालकेर दामणी जे भंदे मुदाय रछ, ओर चाकरी करणू लागछ. जे कांदी पड, जेरे गाडीन, जेरे आवतेर हुबो छ, ओर तास, खेतेर माई तास काढणू लागछ, मार भाईबंद सगासेण गणगोतो. आणि आता जो घणे वागरी बेटे छ म्हणा, घणे वागरी बेटे छ, तितर कोस मेले छ, फंदा लेन फररे छ, कना तमेन फसान केतू कोनी आवाळो, करन मार भाई बंद, घणे वागरी बेटे छ. तो आयेवाळ दनेर माई घणे वागरी. वाते ध्यान देरे तो म एक वात केरो छू. अब लोक कछ बा, गोरमाटीती काई हेनी, गोरमाटीती काई हेनी, अरे पण गोरमाटी में खेळावट छ. जच्चा ऊंच मळावछ, जच्चा ऊंच मळावछ. हम देरो शिकरे कोनी, कोनी, हम देरे छा. हम देरे छा, पण केन देरो, कहा देरो, कू देरो, कळो कोनी. आज देख ना, म बाजू को वाघोडा तांडेती आरो छू, वाघोडा. वो वाघोडा तांडेर माई कंबरती 15 घर सरदारजी छ. आणि वो 15 घर सरदारजी वाले केरे, "हमारा गुरुद्वारा बोले सोने का हो गया।" अरे गुरुद्वारा, शिकेर इसवी सन कतरा रे? 550 साल. 550 सालेरो धर्मेर जको ठकाणो जको सोनेरो बणगो. अन गोरमाटीरो मळावच बणगो कोनी, गोरमाटीरो मळावच बणगो कोनी. करन मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, आज जर मुसलमान धर्मेरो इतिहास किती? 1250 साल. डबल किती? मुसलमान धर्मेरो इतिहास 1250 सालेरो. क्रिश्चियनरो इतिहास 2000 सालेरो. जैनरो इतिहास इसवी सन पूर्व 563, 64 रो. बुद्धरो इतिहास 563 रो. आणि गोरमाटीरो जर इतिहास बघा म्हणजे इसवी सन पूर्व 7000, 6000 सालेरो, जतरा सिंधु संस्कृति माते. तम ये पेनार छो, सिंधु नगरीर छो, घाटीर छो, पण तमेन मालूम छ, अन तम कोछो पुरावा ढूंढू लागछ. जर खरं गोरमाटी केगे, ढूंढेती लाभावछ, मांगेती गमावछ. गोरमाटी केगे, ढूंढेती लाभावछ, अन मांगेती गमावछ, अन गोरमाटी मारी शेरो भिकारी बणे. ग्रामपंचायत, पंचायत समिती, झेडपी, आमदारकी, खासदारकी मांगे, बस गुत्तेदारी, नाली, वकोडी, काई मांगे, भिकारचोट बणगे. अन करन मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, नायकी करतू कोनी आव. भलाई करन म देखरोचू। म कलेक्टर दिटो, एसपी दिटो, जज दिटो, कमिश्नर दिटो, भिया, गोरमाटी मारी मिनिस्टर दिटो, अतराज कोनी तो एमपी दिटो, अतराज कोनी तो तेलंगाणा माई गो। अरे गोरमाटी लोक देखन समजते ते, लारेर बारीना गोरमाटी एसटी छेनी करन सात गोरमाटीन काट नाके, तेलंगाणार माई। एक भी मर्द गोरमाटी आवाज कोनी किदो। तेलंगाणार माई कतरा एमएलए छ मालूम छ? तेलंगाणार माई आठ एमएलए छ। अतराज कोनी तो बच्चे चार department, head of the department boss गोरमाटी छ। जे वक्तेन गोरमाटीन काटे, दाड़ो दोपर काटे, वो वक्तेन पोलीस चीफ कमिश्नर गोरमाटी रा, पण गोरमाटी काट तुला के नीच डर कारो लागो कोनी। पण मार भाईबंध सगळा शरण करतो तो, मार एक वात और म जोड़ दूँ छू, म एसटी माई नौकरी करतो करतो युनियन लीडरशिप करतो तो भिया। अब जो बोलू छू नी, वो तो बी हनुज बोलतो तो। जना कराई कराई मारे पर लोग को पट्टा देशमुख है, जरा आंकी वटारा, कराई बोधेर लोग आंकी वटारा, एकानी बामण लोग आंकी वटारा, जना म काई को मालूम छ काई? म को, बामण कोमटी मारवाड़ी लावला चिरी बठाओ, याद रखाड़ो। मन जर भार लाभ गे, मारे हाते अंदर दी चार फाटा आवगे, सस्यान माराज, मारू तमारी याडी को। वो काई का, जाता टाळी वाजवा, टाळी वाजव तो, टाळी वाजवा नाही तो. टाळी वाजवण्यामध्ये मजा दुसरं येतं, मिळतं का ते मिळतो. काही एखादी येऊ, काही करतात लागू नये, कारण लमानाची जात लय अडगुट राहते. एकदा बिघडले की माराले तयार, मराले तयार. आणि आवडी धमक देवाळे गोरमाटी नाही. तेलंगाणा माईती मार एक भिया आयो। तेलंगाणा की तो मोलरी चौबतेरी छोरी हम बोलरोच। म देखरो छू, म फरू करू छू, मार काई काम छे चा। तो वो तेलंगाणा माई, तेलंगाणा माई सात बनका दाड़ा दोपेर काट नाके, कोईच कोनी बोले। आणि वो करणार तेलंगाणा माई, वोतेरे गोरमाटीन ओरिजिनल एसटी छेनी कर भडकारेचा, भडकारेचा भाव। म कर्नाटकान गो, कर्नाटकारो सिद्धरामय्या सीएम वेतो, ओर पीए गोरमाटी। चलो, बाजू। लीगल आरोटे, लीगल डायरेक्शन देवाळो गोरमाटी। तीन डिपार्टमेंट चीफ गोरमाटी। रेल बाग, गोरमाटी मते ती एससी माईती काढेरो चालरो छ। आणि तम जर निवळ सेवालाल की जय करियो, वेवाळो कोनी, सेवा भाया फेर जलम लेवाळो कोनी, सेवा भायारो काम जर करो हमार ड्युटी छ। म मार कडी मार ड्युटी लेताणी निकळो छू, तम भी ड्युटी ले निकळो। कर्नाटकार माई गोरमाटीन एससी माईती काढेरो चालरो छ। आपण केरेता घणे अक्कलवान छा। अरे, महाराष्ट्र निर्मितीर आंगड़ीती, महाराष्ट्र निर्मितीर आंगड़ीती गोरमाटी कन लाल दिवार गाडी छ। 1960र आंगड़ीती गोरमाटी कन लाल दिवार गाडी छ। आज भी लाल दिवार गाडी छ। पण आपण व्हीजे छा, व्हीजेएनटी छा, डीएनटी छा, डीटीए छा, फायनल यो कोणती? फायनल यो कोणती? अतरा साडे लोक छा, आणि कोणीच काही बोले नाही, आणि बोले कसं राजकारण। सेवालाल बचाव रे, तुम्ही भाई सगळा बरोबर होतो। अतरा जर निर्गुप्त काम चालू हो, तुम्ही काई बचाव। लोक मन कचा बा, म कडी कडी बोलतो तो, म कडी बोलू छू ना, लोक काई कचा बा, तू अतरा अल्लाव करेची, अतरा लोक बोलायचा, लोक बा, तार कमाई काई? मार कमाई जर देखेर होने भी आओ, मार कमाई अतरी छ। अब सांटा तोड़ेवाळो छोरा तमार छाती पर हुबरन भाषण कर लो, ई मार कमाई। अंदर मार कमाईर हिसाब लेरे हो, म कमाईर हिसाब भी देरो छू, म कमाईर हिसाब देवाळो छू। 2025 माजी एक मोटो हिसाब देवाळो छू। दूसरो, आज एक ढोर चरावाळो बन गया। ई पार्टी तमारे बीड जिलारो छ, सांटा तोड़ेवाळो, ई छोरान म तो को, म सांटा दिटो छू, सांटा सामळो छू, पण सांटा भोगो कोनी म। जना भोगे भागे छोरान जना को, जना ऊ काई कचा, भिया तारो केणो ठीक छ, सांटा छोड़ दे रे, जना ऊ छोरा काई कचा, भिया केतो वाते सोपी छ रे, पण लाख 1.25 लाख गरीबेन कुण दच करावा आंगड़ी। काई कचा, लाख 1.25 लाख रुपया कुण दच करावा हमारे जिंदगी गरीबेन। पण जना ऊ मार सोबत घडी घडी फरो, मार सोबत काई सामळो, जना ओर माईरो गोर कुणो जागो, सांटा लको, अन तमार मुंडार मांडो छ। ई वात तेरे कर्नाटकारो एक डीवायएसपी श्रीराम राठोड पुस्तक वाचे बाद कचा, या साची हानू छ काई रे? म को, से काई हिणको छोरान पुछला। येर पेक्षा भयानक जिंदगी छ, सांटा तोड़ेवाळा लोक आता छ, पण तो लीडर तो कोई छ, लीडर कुण छ? सांटा तोड़रे तम, बिल्डिंग खोदरे तम, लीडर कुण छ? एसीम पेसेवा, अतरा बरा भेजे रे, हम तो तमेर कुल नायकी मळे रे। करनार वाला जनेर म ध्यान रखाड़ो। गोर सिकवाड़ी वड़ती म सांटा तोड़ेवाळे कामगारेर युनियन काढ़ेवाळो छू, म संघटना काढ़ेवाळो छू। कतरा केन आचो लागो, कतरा केन बला लागो, मारो काई लेवण देवण छेई चा। का हम सांटा तोड़रे छा, हम बिल्डिंग खोदरे छा, हम राबरे छा, तो संघटना भी हमारो रे चा, अन आयेवाळ दनेर माई लीडरशिप करेन निकळवा चा। का ये बीड़ेर माई अतरा कामगार, सब बीड़ेर माई सांटा तोड़ेवाळो, और बीड़ेर माई सांटा तोड़ कामगारेन लोन छेनी भ्याव, कामगारेर डेफिनेशनेम हमार लोक छेनी, ये से वाते हेरी छ। कर मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो आजी एक कमाई करो छू म। आजेर घड़ी माई, आज ये पुसदे मायरो लोहरा टांडरो पालत्यारो छोरा, विठ्ठल चव्हाण, विठ्ठल चव्हाण पालत्यारो छोरा, आठवी नापास, आठवी नापास, ध्यान रखाड़ो। आज पुना सरके विद्यारे माहेरघरेर माई सेवालाले पर विचार मांडे लाग छ। आठवी नापास गावड़ी चरावो छोरा, ई मार कमाई छ, ई मार कमाई छ। अख्खे भारतेर माई गोरमाटीम मतना बोस भाषण करू, जना लागतो काई का, ओ गोरमाटी काई बोलेर भाषा छ काई? तो अब केरे छ, गोरमाटी भाषेला आठव्या सूचीत नाव टाकलं पाहिजे। आणि कोनी बोले। आणि गोरमाटीम जर काई करेर हो, साहित्य बी गोरमाटीम लखणो लागे। अब मन लखूच आव, पण मेकॅनिक छू। म 16-17 पुस्तके लखनाको छू। तो कच बा, येर काना चुको, येर मात्रा चुको, येर वेलांटी चुकी। म मास्तर छू काई रे? अरे तम उमरेती कर, म लखो छू, तम लोक मदत करणा को छू। तमेती वेयनी, तमेती मंगायनी, मानो दे पायनी, हालो परिचय। म काशीनाथ छू बा, अन म हातोड़ी छाप छू। म काई तमारो नाई कलम कसाई छेनी, म तो हातोड़ी लेन चालू छू भ्याव। चलो तो ठीक, छेनी तो हातोड़ीती तोड़तो फरेवाळो मनक्या छू। करन म काई आतरा ढुलो छे चा। कर मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो ये से वाते जर करेर हो, अन गोरून केसुला नाई मोरार हो, तो मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो आयेवाळे दनेर माई ये से वाते करे सारू आपणेन वर्षरो नियम, म काई पुस्तके लेखो छू, सेवालाले सिवाय ते मन केतू कोनी आव। सेवाभायार बदलेम के मेले छ, सेवाभाया भरोसो रो तारो, गोर बदलेम राज लावू छू को केगो गोरू, पण सेवाभाया फेर जलम लेवाळो छ। राष्ट्रवाद केताळेन म थांबू छू। सांगवा टेम छ, तमे बाटी बी नी खाये हेणो, भूक लागी हेणो, मन बी भूक लागी छ, कर तमेन बी लागी हेणो भूक। करन मार भाई भेन सगा सेण, पण एक 5 मिनिटेम मारी वात खतम करू छू। सेवाभाया बदल म एक लड़ी बोलू छू, थोड़ी का, एवड़ी विदर्भार माई लड़ी बोलते ते, आब बोलरे कोनी। का तो आब तो से लोक दूसरी वाते बोला छ। वो लड़ी काई छ मालूम छ? सेवाभाया बदल लड़ी बोला छ, सेवाभाया फेर जन्म चुको छ, सेवाभाया फेर जन्म चुको छ, बना हत्यारेर लड़ाई लड़ू को छ। सेवाभाया फेर जलम लेवाळो छ बा। और कूं केन लागली है, हमारी याड़ी भेने, हमार बाप भाई, हमार माईती कोई तो धर्मणी पैदा हेणो लागे, कोई तो भीमा नायक पैदा हेणो लागे। हमारी धर्मणी याड़ी, हमारी जर याड़ी भेने खर्रा जर खारी हेणो, सांटा तोड़ेन जारी हेणो, कोयता चलायेन जारी हेणो, तारो सत्यानाश हेजा, रांडियारो बला हेजा, हनू जर केरी हेणो, तो याड़ी धर्मणी पैदा हेणो कर देरो छन। आओ, अन टीव्ही देखताणी, टीव्ही देखताणी, कभी सास भी कभी बहू थी, अन वो टीव्ही माई जर एक एक टांडरी दी दी तीन तीन धणी हो, अन वसो माध्यम देखताणी जर काम करी हेणो, याड़ी धर्मणी बणेवाळ छेनी, सेवाभाया करेवाळ छेनी। आणि दुसरो असो, एखादी भीमा नायक चाव छ, आणि हमारो भीमा नायक जर पत्त्यार जोड़ा वटातो हेणो, जेसनू का जोड़ा वटातो हो, कोण मारे आणि घणी चीके तो हेणो, भीमा नायक पैदा वेवाळो छेनी, सेवालाल जलमेवाळो छेनी। कर मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो तमेन हमेन जर सेवालाल पैदा करेर हो, तो तम से नेक आणि लायक बणो जाय, कोई तो याड़ी धर्मणी बणी जाय, कोई तो भीमा नायक बणी जाय। रात भीमा नायक जना वात करी, जना भीमा नायक विचार कीदो, म तो बाप मन काई हे सकेनी, पण पेलो छोरा कुमारो रकाड़न जातेरो कुणीरो काई तो काम करू कर सोगन लीदो, अन पेले छोरान जणन वसो लायक बणायो, अन वसो लायक रणसूर बणायो, और वसो लायक रणसूर बणायो जको मानी मनक्या, गुलाब खानेती लड़ाई रमे जको मनक्या। अष्टपुत्र सौभाग्यवती भव किये काई रे? अन हमारे गळे माई माळ घाली रे, रात काई काई को खाली रे। तो ब्याव तोन जांगड़ बणारो काम सुये बता। हम गोरमाटी लकड़ी, भाला, बर्ची, कोपा, शेले फरेवाळो, गुड़ दातरा, अतराज कोनी, हमारी कर दातरा लेन जाती ती, अन दातरा अगर हमारी याड़ी भेने जाती हेणो। अतराज कोनी, लड़ाई मारेन गे, तो मार लड़ाई मारेन के तो फकी कोनी सोबत रकाड़ते ते भाव, आणि मारी याड़ी सुद्धा कान पड़ती। अतराज कोनी, अब जे काई ये वाते घड़री छ आपणे देशे, महाराष्ट्रेम कदी कदी हर जागा कोई भी घड़गे तो बंजारा तो असो होगो, बंजारा तो तसो होगो, बंजारारी वात कररे छ, तो ध्यान रखाड़ो, ये षड्यंत्रकारी लोक काई तमारे सोबत डाव रमरे छ। ये षड्यंत्रकारी डाव कत कत रमरे छ? येर आगड़ी दिल्ली माई प्रकरण घड़ो, जातेरो उल्लेख कोनी किदे। येर आगड़ी मुंबई माई प्रकरण घड़ो, जातेरो उल्लेख कोनी किदे। तमार सोबत वेगो तो जातेरो उल्लेख कररे छ, मतलब विचार करो कि जातेरो उल्लेख काई का कररे छ, कूं कररे छ, ई समजन लियो, आतरी आशा छ। कर मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो जादा वेळ न लेता, आयेवाळ दने माई जर गोरून केसुला नाई मोरार हो, तो मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो तांडे तांडेर माई गोर शिकवाड़ीरो दळ बणा, गोर सेनारो दळ बणा, नायक कारभारीरो दळ बणा, याड़ी भेनेरो दळ बणा। तांडेर माई देमा गुरु स्टडी सेंटर काढो, औरंगाबादेर माई रायसीना स्टडी सेंटर काढ मेले छा। कर मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो आणि जेन रिटायर्ड वेगे छ, जेन काई स्वर्गेम जायेर छ, ओर सारू जगो सेवालाल सत्संग सुरू कर मेले छा। तमेन जर काई वाते केरो छू, असे कई तरार दळ बणा मेले छा। तमार मायरो गोर करो, जगा कर, जागो करो। गोरू छा, कतराई थोड़ा वटाये, तम कलेक्टर बणगे, SP बणगे, जज बणगे, कमिश्नर बणगे, आमदार बणगे, तो तमारे सामू काई करन देख छ? आमदार हाय, पर कोणाचा? लमाण्याचा। SP हाय, पर कोणाचा? लमाण्याचा। तमारे गेवराईरो एक माटी कलेक्टर वेगो, पण केरो? लमाण्याचा। ध्यान रखाड़ो रोय, लमाणी परेरो जर कलंक धोयेर हेणो नी, तमेन भी आतरी टीमे बणान काम करणू लाग छ। अन तमाम लोक जर इतराती काम किदे कोनी, तो मार भाई भेन सगा सेण गोरूवो, तो आयेवाळे दनेर माई रणसूर सेवालाल तमार भेजेम दत्तोन बेसेवाळो कोनी, क्रांती हेवाळ कोनी। अन क्रांती हेवाळ कोनी, मान सन्मान हक अधिकार हिस्सो मळेवाळो कोनी। अन गोर शिकवाड़ी तो सपनो छ, गोरून मान सन्मान हक अधिकार हिस्सो बराबरी मळाय सारू निकळे छा। अन ई मळाय सारू तम कियो बा, तू भाषण करेती मळगो काई? हमार लोक मन हनू भी पूछ छ, तू भाषण करेती मळगो काई? हनू रेनी, अब तो बेटे छो, अब तो बेटे छो, अब तो सामळे छो, अब बेटे छो। समजियो, ध्यान लियो, विचार करियो, पड़ताळन देखियो, ओपर ऊंची चिंतन करियो, तम जवाबदारी लियो, जवाबदारी लेताणी कामेन लाग जायो, कामेन लागे। काय करे? सेमळा, तमार भाई बंध सगासेण, कारण केमावच, धीरेरो धीरेती, धीरेरो धीरेती गोरूरो राज आवच, हर वात घड़च, वन घड़ायवाळो चावच। तमेन जर गोरूरो राज लायेरो, सेवाभारो मुओ सर्जित करेरो, गोरूरो राज आई चाय वाटो हो, तो तम घड़ायवाळ बणो। नी तो तम जर मुंगेवाळ बणगे, सामळेवाळ बणगे, केरी तोई साबत लायवाळ बणगे। आखरी एक वात हरदा, बीजो वकी जावोचो, ध्यान रखाड़ो, अब सवार जनगणना हेवाळ छ। अब मास्तर लोग बेटेच करे वा। जनगणना हेवाळ छ। वो जनगणना माई, बिहार माई गोरमाटी ओळख तो मुसलमान बंजारा। देखो, तमार सोबत काई धंदो करोच मात्र लड़ाई। बिहार माई मुस्लिम बंजारा, एरियार माई रजपूत बंजारा, महाराष्ट्र माई लमानी, हिंदू लमानी, बंजारा लमानी। आपणे जे काही लोक ख्रिश्चन म्हणतेच नी, वो लोक ख्रिश्चन बंजारा, काही लोक जको मुसलमान आणि काही लोक जको शीख म्हणतेच, वो लोक शीख बंजारा। ध्यान रखाड़ो, तमार टकड़ा कतरा पड़रे छ। हिंदू लमानी, हिंदू बंजारा, ख्रिश्चन बंजारा, शीख बंजारा, मुस्लिम बंजारा, रजपूत बंजारा। जर तमार अतरा टकड़ा हेगो, तो तमेन कोई बचावो छ। मार भाई बंध सगासेण, बोलवो तो हमार याड़ी बोली छ गोर बोली। हमार जको लखना के मराठी, अन हम जको लोक मराठी केरेचा, हम केरेचा मराठी, तेलंगाणा केरेचा तेलुगू, आंध्रा केरे तेलुगू, कर्नाटका केरेचा कन्नडा, एवडी उत्तर प्रदेशवाळ केरेचा हिंदी। जर अतरा छिदे छिदे करना केगो, तो तमेन कोई बचावाळो छेनी। पर मार भाई बंध सगासेण, बोलवो तो तमारी वाते बळ शोषण सांभळन, समजन लियो आशा छ। म बोलतू बोलतू तमारो मन दुका हणो, माफी मांगेलो छ मन। जय सेवालाल, जय सेवालाल। मुद्दामज केरो छू। म जाणनज कूचू। तुझी घणी का वाते को करी। तम जाणा लखे पड़े छो तो को करी। पण ध्यान रखाड़ो, म वधूवर परिचय मेळावर बलावू छू, वधूवर परिचय मेळावर बलावू छू, गाळी दू छू। वधूवर परिचय मेळावर बलावू छू सन्मानेती, अन गाळी दू छू। अन गाळी दू छू, फेरान दू छू। का? फेरान ये सारू दू छू कि तमेन लाज आटी चाय, तमेन रीस आई चाय, रीस आई तो धुंडियो, रीस आई तो विचार करियो, विचार करियो तो धुंडियो, धुंडियो तो मळालियो, मळालियो तो हमारे गोरमाटीन मान सन्मान मळिये। पच काशीनाथ भियान पवारेन मळेत, हमार रामकिशन भियान मळेत, उजी थर्ड कोई पार्टीन मळेत, मन अतरा गर्वेती केयू, ऊ जे छनी, मारो गोरमाटी छ, मारे लोही पाणीरो गोरमाटी छ। अतरा मारो ईमान जगाताणी, मार सोबतेर गोर सिकवाड़ी कटमाळो ईमान जगाताणी काम करेचा। करन मार भाई बंध सगासेण, अनु केमावच, जेर बेबेटा लायक निकळो। जेर बेबेटा लायक निकळो, ध्यान रखाड़ो, आखरी वात केरो छू। कोणती? जेर बेबेटा लायक निकळोच, ओर याड़ी बापेर इज्जत होच। जेर बेबेटा लायक निकळोच, ओर याड़ी बापेर इज्जत होच। जेर बेबेटा नालायक निकळोच, ओर याड़ी बापेर बेइज्जती होच। आत बेटे जकोण घणे याड़ी बाप छा, अन घणे याड़ी बाप केरी बेबेटा छा। तब जवाबदारी डबल छ, याड़ी बाप करन जवाबदारी छ, बेबेटा करन जवाबदारी छ। जर ई जवाबदारी ओळके कोनी, तो तमेन आता कोई बचावाळो कोनी। करन मारी याड़ी भेनो, अतरा घणी ये गेवराई माई तम अतरा वेळाती बेटे छो, मारी वाते सांभळ लिदे, समजन लियो, ओपर ध्यान दियो। म थोड़ा थोड़ा कचरो काम किदो छू, से काई डिटेल वाते को कोनी। मारी वाते जर डिटेल समजेरो, तो म 12 15 पुस्तके लामेलो छू। सेवाभाया, रसूल सेवाभाया, तमार घरे पाणी, तमारो ईमान जागे सरो फोटो लामेलो छू। जेरो जेरो ईमान जागे हो, जेन गोरमाटी गोर सिकवाड़ी काई छ, ई समजन लेरो, तो म पुस्तके लामेलो छू। पुस्तके लेजावो, वाचो, समजन लो, अन कती काई डाउट वाटो, तो मन 8:30 बाजे फोने पर बोलो, म तमारो शंकारो निरसन करतो रियू, समजन लेतो रियू। पण बगल बगल रेताणी जर राज लायेरी वाते करिया, तो बगल बगल रेती राज मळेनी। करन मार भाई बंध सगासेण, तो मारी वाते सांभळन लिदे, समजन लियो, अतरी आशा अनि विश्वास करतो हो, म मारी वाते थांबू छू। जय गोर, जय मर्यामा, जय।